Chaytatsu nin runapa warmi wawan, kikinwan waraykanpi mamaychawtan warankiman. Pero mana chaytatsu nin runapa rakcha wawan, kikinwan puñuykanpi mamaychawtan warankiman. Ahora. Comenzó la carrera, la alegría, señores. Así, en la música, el estilo, la calidad de los hermanos Sandra y Colombia. ¡Qué bacán! ¡Qué bacán! ¡Qué bacán! ¡Te va a gustar! ¿Y cómo zapatean las chicas? Las reinas del chimaychi, Magali y Rita. Ahora. Eso. Así me gusta, así me gusta. Muévete, muévete, muévete un poquito más. Muévete, muévete, muévete un poquito más. Así como anoche, mamacita. Ajá. Y ahora. Pasaré por tu puerta, pasaré por tu delante. Escandalosa suegra, a Marisela camaytsu. Escucha. Kay cuyacushun goyta, mana pipis catsintsu. Gamtami entregashayki, shunquykipa majantu. Y así toca, así te canta el gran John Bazán. Kay cuyacushun goyta, mana pipis catsintsu. Gamtami entregashayki, shunquykipa majantu. Ajá. Wiscun churarcallayman, gavila churarcallayman, tagaylla chuya sinipata aparcuray wacunaypaq. Vamos ahí. Gampa janawtsu cuyacuypis paisanita, gampa janawtsu wayllucuypis chuya sina. Palabrallayqui gustamanchu chuya sina, palabrallata cutitsimay paisanita. Baila, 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 paisanita. Goza, goza, goza. Ahora, ese violín. Pablito Bazán. Con gusto, con ganas. Así, así. Pues va a ser la otra. Oye, arriba, Bazán. Pero que muerda. Eso. Pura calidad, purita calidad. Y ahí está el rey de los cueros, Washington Barbaza, esos timbales. Ajá. Para ti. Sigue la música. Cordillera de los Andes, déjame solo pasar. He venido a estos lares solamente porque te quiero. Trinitaria, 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 bella flor, atraído por tu hermosura, cautivaste mi corazón. Ay, vida, vida, tu hermosura, tu belleza, mamacita, has cautivado mi corazón. Hay momentos en la vida con una pasión singular. ¿Cuál será tu pensamiento? Querer a uno, querer a otro. Ay, chupay yawar. Si por pobre me desprecias, digo que tienes razón. Amor pobre, leña verde, arde cuando hay ocasión. Imallanman chinapa gustarama, cariñosa kallanman gustarama, acata nipti Mutsaraman, cuyamay niptï cuyaraman. Ahora sí, ahora sí. ¡Qué bonito! ¡Vamos, Jordan Molo! ¡Ajá! Y ese bajo, ese bajo. Luis Ramírez. El popular Gil. Tú sabes, tú sabes. Vamos, vamos, vamos ahí. Te va, te va, te va a gustar. Oye, tú. Ven a bailar, ven a gozar, ven a vacilar este ritmo sensacional. ¡Claro! Con los hermanos Bazán de Colombia. ¡Qué bacán! ¡Qué bacán! Dale alegría a tu vida. Dale alegría a tu corazón. Eso. Sigue la música para ti. Taripaykuman, taripaykuman, imanallaraq taripaykuman. Taripaykurqach, taripaykurqach, anillullata kutichimuman. Siete clases clavel wayta, ocho clases waman ripa, pipa maypa wawan karpis, qatira mayta kuyarparqayki. Y con cariño para nuestros hermanos de todo el hermoso departamento de Áncash, el Callejón de Huaylas, Callejón de Conchucos. Taripaykuman, taripaykuman, imanallaraq taripaykuman. Taripaykurqach, taripaykurqach, monte rurinman hiqaykachiman. Siete clases clavel wayta, ocho clases waman ripa, pipa maypa wawan karpis, qatira mayta kuyarparqayki. Tinkuriyapankiraq, y tinkurmunankiraq, kichkillanami chawpi tuparyapankiraq. Tinkuriyapankiraq, y tinkurmunankiraq, kichkillanami chawpi tuparshikanki. Ahora. Dale con la punta, chaca con el taco. Dale con la punta, chaca con el taco. Zapatea, zapatea, zapatea. Así, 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 así. Oye, qué buena. Zapatito, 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 Andy. Porque yo sé que te gusta. Yo sé que te encanta. Dale, dale, mami. Yo sé que te gusta. Dale, dale, mami. Yo sé que te encanta. No tienes la santa. Porque el ritmo de los hermanos Bazán suena bacán. ¡Claro! Para ti, para ti, para ti. Vine de las cumbres, blancas cordilleras, pasé por Pasacancha, agua cristalina. Ajá. Iraq taqay china, irkata tumascañamun, warak lucero laura, hachikyayta chayna. Ay, cinta, la cinta, cinta moradita, pitanaraq ringapaykanki, noqatana waqachinaykipaq. Ya tú sabes, ya tú sabes. Pasa la dos. Y ya llegamos. Waqanchinimanchi, yakinchinimanchi, maytana noqa waqaman ñañayta charanayka. Waqar waqaykuman, llakir llakikuman, juclay laqarcha mulanta, montashqa purinayta. Rikupa ushan ajamichi, rikupa wamran ajamisti, wakcha majiwan Vamos, Andy. ¡Vamos ahora! Johncito Bazán. Y los hermanos Bazán. ¡Qué bacán, qué bacán! Para nuestros hermanos de Pomabamba, Piscobamba. ¡Eso! La gente maravillosa de Sihuas. Andaymayo. Llegamos a Cajas. Así, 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 así. Quinuabamba. Oye, qué bueno. Y los amigos de Huaraz, Yungay y Caraz, San Luis, todo Chacas. Esto es para ti. Ritmo alegre, jaranero. Allish tukuq paisanita, jakallatapis watakunman, pimantaraq qaraykunqa, allish tukuq Colombinota. Vamos, chicas, vamos, chicas. Por mi provincia, Pomabamba, por mi distrito, Pomabambino, yo soy cholito, conopino, conopino, ladrón de amor. Óyelo bien, flaquita. Por mi provincia soy de Pomabamba, pero por mi pueblo soy de Conopa. Allish tukuq paisanita, jakallatapis watakunman, pimantaraq qaraykunqa, allish tukuq Colombinota. Dale, dale. Por mi provincia Pomabamba, por mi distrito Pomabambino, yo soy cholito, conopino, conopino, ladrón de amor. ¡Bravo, Guasón! Isisiña kuyaykulla, isisiña wayuykulla, mana nunca tarishqanaw, chikurashqa becerrona. Isisiña kuyaykulla, isisiña wayuykulla, mana nunca tarishqanaw, chikurashqa becerrona. Gózalo, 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 gózalo. Ya sabe, ya sabe, flaquita. Conopino, ladrón de amor. Claro. Así. Y ahora, el Perú. Lo baila, lo goza, lo goza, lo baila. Para la gente maravillosa de toda costa, la sierra y la selva. Los hermanos Bazán, qué bacán, qué bacán. Pablo Bazán, Aníbal Bazán, contigo, Johncito Bazán. ¡Eso! Ahora, ahora. Dale, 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 dale. Ritmo chelero, ritmo jaranero. Y dale con las cervecitas, arriba, arriba. Salud, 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 salud. Oye, qué buena. La reina, la reina, las reinas. Pero qué tal reinas. ¡Ajá! Con cariño. ¡Qué bonita alegría, señoras y señores! Damas y caballeros, en esta bonita noche extraordinaria, en vivo y en directo, los hermanos Bazán de Conopa.